Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya, Feb MV. Oke, kali ini saya mau klarifikasi tentang beredarnya kasus di mana penipuan yang menggunakan nama channel saya, Feb MV. Kasus itu yang berkedok menjual modul sirine di grup Facebook yang mengataskan saya. Namun, pelaku yang menggunakan nama Feb MV yang menipu itu sudah saya amankan semalam di jalan. Untuk kasus itu akan lanjut ke meja hijau. Dan untuk korban-korban sudah banyak yang WA saya, DM saya untuk menuntut pelaku agar segera ditindak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau klarifikasi tentang masalah di grup jual beli sirine yang kemarin viral gara-gara penipuan yang mengatasnamakan Feb MV, itu saya. Dan untuk pelaku penipuan udah ada di samping saya, udah dapat. Untuk klarifikasi, silakan. Nama saya Ridho Nugraha. Saya dari Palembang, telah menggunakan nama Feb MV untuk jual belikan. Saya selaku minta maaf kepada pelaku, kepada pembuat akunnya Febri Supra atau Feb MV. Minta maaf kepada korban-korban. Saya selaku meminta maaf kepada korban-korban. Saya akan segera mengganti semua kerugian yang telah kalian bayar. Kau berhubungan dengan wong ni, tapi anu merugi ke wong lain. Tunjuk dulu, kau merugi ke aku, misalnyo tadi. Apolah? Kemana? Kemarin dia pakai HP aku, Don. Apa dia? Jak buka FB tu kan. Buka Facebook, eh? Jak buka Facebook. Ya. Nah, terus apo maksudnyo? Tak jual-jual modul ni kan. Jual modul. Ya. Siapa nama kawan kau? Wisnu nama kawan kau. Balik ke mano? Kertapati. Balik Kertapati. Kau tahu rumahnyo? Tidak. Tidak tahu rumahnyo. Kau pacak kenal tu dari mano? Dari FB tu lah. Pacak kau ngenjuk ke HP kau dengan dia. Ya, kami ketemuan soalnya di jalan. Balik kau percaya ni, kawan tak pernah ketemu, tak tahu. Ya, jujur be, dari mulut kau, jujur be. Kau jujur be dengan aku. Ya, jual modul kemarin lah, Kak. Nah, kau yang jual modul itu kan? Kau yang jual modul kan? Ya. Kau yang jual modul kan? Ya, Kak. Besar-besar. Ya. Kau yang jual modul kan? Nah. Ke wong di Facebook di dalam grup. Ya. Make foto modul aku. Ya. Namo Facebook itu namo betino. Maksud aku tu nak jual. Diam dulu. Nak Diam dulu. Ya. Namo Facebook itu betino. Bener, ah? Ya. Bener. Ya. Aku chat kau di inbox, kau blokir. Ya. Bener kan? Ya. Bener. Ya. Bener, kau ngaku salah kan? Ya. Nah, terus cak mano kau? Apo tujuan kau cak itu? Kemarin tu nak beli modul ini nah. Tidak. Yo, kau nak jual lagi, Kak? Nak kau jual lagi. Nak kau jual lagi, oke. Terus, dah jual? Belum, belum lagi tanggal 26 aku ini nak beli. Nak kau beli, yo. Kau posting di grup kau jual kan? Yo. Kau posting di Facebook nak jual modul sirine, make foto aku, foto modul aku. Oke, bener? Bener, eh? Bener kan? Yo. Bener? Yo. Eh, ingat aku. Yo. Ingat aku. Bener kan? Yo. Bener, eh? Yo. Nah, yang itu yang nak belinyo ado wong berapo? Yang mano? Sikok. Sikok, yakin? Sikok. Yakin apo sikok? Iyo, sikok. Sikok, yakin, eh? Sikok, eh? Sikok. Sikok, yakin? Sikok. Nak beli tu sikok, yo dak? Iyo, sikok. Tu dio cak mano dengan kau? Bedelan dak? Bedelan dak? Bedelan dengan kau. Dio nak beli modul dengan kau. Berapo? Oknum mengakui bahwa sudah ada transaksi dengan korban. Dio ngirim make apo? ATM. Berarti 50 ribu dio ngirim, eh. 50 ribu dio ngirim. Nah. Sabarlah. Tidak lagi masalah itu dengan wong itu satu. Masalahnya dengan aku. Ada masalah lain. Kau jual modul itu 50 ribu, wong itu lah sudah DP. Ngapo kau blok WA dengan Facebook? Aku nunggu beli modul dari kakak. Tujuan kau ngapo kau blok WA dengan Facebook no? Tujuan kau. Ya, kau nak meli ni, serah kau. Apa tujuan kau ngeblok dia? Kau nak pelari, maksud kau nak nipu, weh? Tidak nipu, weh. Tidak nipu. Ngapo kau pelari dari kenyataan, weh? Hah? Ya, salah. Nah, dan juga kau ngapo nyebut ke nama channel YouTube aku? Aku saksi galo-galo ini. Susah payah, keringet sampai ke borek ini, nah. Naik ke YouTube aku ini. Di sini saya mulai panas karena oknum tersebut menggunakan nama saya. Kau ngaku salah, kan? Bukti transaksi pelaku dan korban. Saat pelaku mengaku bahwa YouTube Feb MV itu YouTube dia. Jadi, untuk info-info yang mengatasnamakan Feb MV, menipu, menjual modul sirine itu salah. Itu bukan saya. Saya hanya difitnah. Oke? Hanya itu saja yang saya ingin sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.